Ikilabun lu imoriarito Ngora Painters, Amuria, Pela, Caves, kes apotu iswamata ejok kotoma abolia kaŋin, akaulo na aitelekanar ipaupa kec. Vincent Iŋurat, apolon eicoloŋ Eastern Uganda Volleyball League, nes itijenarete ebe aboliasio ŋun nes da ejalosikinet kanu airereuna ekilabu loikeikino abolia kotoma adoketait naka Serie B. Kutanyaraun da ituŋa luipu bo kwaye apotu egaŋat egem lo a volleyball otoma Teso. Naarai ijaun nepe keda talent. Isapa wok luipu pedorito ejaas keda arereŋuna ajaut keda ujas epat naitutuor do kwana. Kesi anaŋ emopira lo volleyball. Kota anyaraun corporate companies, bopote gaŋata game loka volleyball. Eastern Uganda Volleyball League nesi igaŋit erioŋet loka Uganda Volleyball Federation kanu airereuna atalanta nuokwap. Ikilabun luda itolosete abolia naka Eastern Uganda Volleyball League kesi imoriarito Bukedea Mission, Rock Painters, Caves, Kumi University, keda Queen Painters. Aboliasio nu ekaru kalo kesi ejamun ebe epote aŋetakin kolapa loiwoŋonet okaru kaŋol. Gabriel Esiku kanuka TV East.